Hai azürübo, nüsa alala kilim yapsu atsü tüsho Thrünpuh amuzho salüm khiungshihchoh. Akhuhbe ching nüsa alala kilim Happy Children's Day. Azürübo, khihni yapsu isanü lesson khülang anikhitbah. Juju, azürübo ju Jisu thsungkheak shoto. Children are special to Jesus. Mulong yu, shepünü harü azürü anini bolung khülang I mung chingnü leangkhibanü I leangkhichoh tüsho shepünü I leangkhichonü I yung tüshe I thiyubuh leangkhichoh. Mark 9:37. Azürübo, nüsanü mükheahnanü nüsa birüborünü nüsa khide muzhochoh tüsho nüsa ju khide adungto tüsho khide special ah de arünü lümchoh. Kheaküshe nüsa azürübo khide amuzhokhi tüsho khide special ah de alümkhi kheaküshe khürü lah, khülang lah. Shale juju shale tüsho juju Jisu a, Jesusnü nüsa ju khide adungto tüsho khide shoto ah de apinü lümchoh tüsho nüsa azürübo alala kilim muzhochoh. Küyimki Jisu api thsangyuthsangra de atsahkheanü api khide kim müla de mürübonü thiyukyokhibo alode api kim müla de küyimki tsahkhea. Judüchoki mihtsürübo ahihkhünü azürübo bebah arükhea. Azürübo kheahbah le kheaküshe Jisu müyamrübo ajingyanrübonü kheaküshe api kim lak mihtsürüshihbah le de arünü azürübo yanabah de küyimki angükheanü Jisunü khide amulong tukthsükhea tüsho apinü jingyanrübo ki tha, azürübo ju tiyanlo tüshe I kilim arüshang de Jisunü ajingyanrübo ki tha. Jisunü tha, azürübo I kilim arüshang tüsho arü tiyanlo, tümütüsho yinmi kiulongthsü arü yua de Jisunü jingyanrübo ki tha. Tüsho Jisunü azürübo kabalo tüsho apinü akha kheak binshihbah le apinü müngühmühi jih. Ha juju khide amin thsabe amuzho Jisunü azürübo nüsa kilim muzhochoh. Jisunü alala kilim mükheahshihne lah kiulongthsü, Thrünpuh kiulongthsü ju azorübo thsungkheak lang yung, azorü thsungkheak lang yung tütüshe azürübo shea tüsho azürübo ju khide shoto, Jisu thsungkheaknü shoto ah de apinü ha ching apinü tha lah tüsho ha juju khide good news tüsho atsüdak news isa nüsa azürübo ki nüsanüshe mükheahang. Jisunü nüsa küdükhüh muzhochonü nüsa ju tsüde special lah, you are very special to Jesus. Jisunü nüsa ju tsüde special lah de lümchoh. Jumonü azürübo nüsanüshe Jisunü nüsa küde muzhochoh, Jisunü nüsa ju küde thsübah le special lah, nüsa ju shoto ah de lümchohnü junangde nüsanüshe Jisu yu anide, mih yu anide, Thrünpuhnü athakhi tüsho apinü athakhi yande mihtsürü atsü kambah mürangang de de. Ha ju akhihkhünü apinü amuzhokhi thiyukheanü nüsa ki thachoh. Thrünpuhnü lang nüsa alala kilim müngühshang tüsho kheaküshe mütuklode nüsa azürübo alala kilim Happy Children's Day tüsho khihni nimung ju nüsa nimung ah, Children's Day ah, jumonü asühde mungang de de. Ha ju.